Abis prajurit-prajurit tu ngino Yesus, dio wong gawak Dio pegi untuk disalibke. Dio wong ngongkon Yesus mikul salibnyo dewek. Prajurit-prajurit tu gawak Yesus ke tempat yang disebut Bukit Tengkorak. Terus tangan samo kaki Yesus dipaku di kayu salib. Tapi uji Yesus, "Aba, ampunilah dio wong, karno dio wong ni dak tau apo yang dio wong lakuke." Pilatus ngongkon wong untuk masang tulisan di pucuk kepala Yesus yang tetulis, "Rajo Wong Israel." Prajurit-prajurit ngoncang undi untuk bagi-bagike baju Yesus. Kejadian yang dio wong lakuke ni samo pecak yang la diwahyuke, "Dio wong bagi-bagike pakaian Aku, terus ngoncang undi untuk baju Aku." Yesus disalibke di antaro duo perampok. Salah sikoknyo ngino Yesus, tapi perampok sikoknyo lagi ngomong cak ini, "Apo kau dak takut samo Allah? Kito ni besalah, tapi wong itu idak." Abis tu dio ngomong samo Yesus cak ini, "O Yesus, ingetlah samo aku pas Kau masuk ke jero kerajaan Kau." Uji Yesus, "Ari ni jugo kau bakal ado besamo Aku di surgo." Pemimpin-pemimpin Israel samo wong-wong dalam kerumunan tu ngino Yesus. Uji dio wong, "Amen Kau Anak Allah, turunlah dari salib tu, terus selametkelah diri Kau, supayo kami pecayo samo Kau." Abis tu, langit di seluruh daerah tu jadi gelep nian. Mugolah masih tengah ari. Langit tetep bae gelep dari tengah ari selamo 3 jam. Terus Yesus mekik, "La selesai. Ya Aba, ke dalem tangan Kau Aku serahke nyawo Aku." Abis tu Yesus nundukke palaknyo, terus nyerahke nyawonyo. Pas Dio mati, tejadi gempa bumi. Terus hordeng besak di rumah agung Allah yang misahke hadirat Allah dari manusio tebelah duo, dari pucuk sampe ke bawah. Liwat kematiannyo, Yesus bukak jalan untuk manusio supayo dateng ke Allah. Pas perwira Romawi yang ado di situ nyingok apo yang tejadi dengan Yesus, dio ngomong cak ini, "Wong ni pasti dak besalah. Dio ni pasti Anak Allah." Abis tu Yusup samo Nikodemus, duo pemimpin Israel yang pecayo amen Yesus ni Almasih, mintak mayat Yesus ke Pilatus. Dio wong bungkus badan Yesus makek kain, terus nguburkenyo di jero kuburan yang digali di bukit batu. Abis tu dio wong nutup pintu kuburan tu dengan batu yang besak nian.